De Leeb un die Maus. En Fabel vun Aesop. En kleene Maus is dorich en Kamp geloff, fa Nahrung ze suche. En Leeb hot dat geschlof un pletzlich is die Maus widder ihn gerennt. De Leeb is ufgewacht un wor orrig geeiert. So hot er die Maus gefang un wollt se kaputt dricke. „Bitte, loss mich gehn“, hot die Maus geschreit. „Ich wollt dich net eire. Mein Hunger wor so groß, dass ich net uf dich geacht han. Wenns du mich lewe losst, dun ich der de Gefalle en Dooch zurückbezahle.“ Die Idee, dass so en bedeitungslose Kreatur ihn helfe kennt, hot de Leeb so vergniecht, dass er die Maus gehn losse hot. Awer de Maus ihre Chance is komm. En Dooch hot de Leeb sich in en Netz verwickelt, wo etliche Jächter in de Kamp geleet harre. Er hot versucht, sich ze befreie, awer das wor umsonst. Wie er angefang hot, vor Wut ze schreie, hot die Maus sein Stimm gekennt un is zu ihm gesprung. Ohne ze worde hot die Maus angefang, die Knipp vum Netz ze kneppere, bis de Leeb rauskomme konnt. „Do is es“, sot die Maus. „Du host iwwer mich gelacht, wie ich versproch han, dass ich das der zurückbezahle tät. Awer jetzt siehst du, dass sogar en Maus nem Leeb helfe kann.“ Wenns du das gern geheert un gelees host, vergess net, en Like ze gewwe. Du kannst de Kanal auch unnerstitze dorich unser Catarse-Kampagne oder mit ner spontane Abgab dorich Pix. Unnerzeichen de Kanal un stell das Glockche an, dass du net neie Videos verpasst. Bis bald.